Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat yang dia pung judul Peringatan Dini. Berdasarkan Markus pasal 13 ayat 9 sampai deng ayat 23. Ayat perenungan ada di ayat 23. "Bosong hati-hati, beta su lebe dolu kas tau samua ni sang bosong." Sodara-sodara, kotong pasti su tau tentang peringatan dini. Peringatan dini tu adalah kas tau lebe dulu sebelum sesuatu yang bisa membahayakan tu terjadi. Misalnya peringatan dini tentang bencana alam, tentang ramalan cuaca, tentang bahaya gunung berapi, dan lain-lain. Nah, Tuhan Yesus tu selalu kas tau lebe dulu sang Dia pung murid-murid dong, termasuk kotong semua, tentang apa yang bisa terjadi dalam kotong pung hidup supaya kotong bisa lebih hati-hati dan son takuju, khususnya dalam menyaksikan kebenaran firman Tuhan. Dalam ayat 23 Tuhan Yesus bilang, "Bosong hati-hati yo, te be su kas tau lebe dolu sang bosong tentang semua ini." Maksudnya, hidup dalam kebenaran dan menyaksikan kebenaran firman Tuhan tu banyak tantangan. Dalam ayat 13 bilang, kotong bisa dibinci. Kenapa? Karena manusia lebih suka barontak terhadap Tuhan. Jadi orang yang menyaksikan kebenaran firman Tuhan kadang-kadang dianggap musuh, musuh yang mengganggu dong pung kenikmatan dosa. Jadi bisa-bisa orang benar malah kana kosi, ko talempar sini sana. Jadi Tuhan bilang, hati-hati dan bijaksana ju. Batul, kotong harus bijaksana. Contoh tentang ana-ana muda, termasuk mahasiswa dong. Jang ko bosong dapa lia kawan dong ada minum-minum, ko su fly, bosong langsung pi sampaikan firman Tuhan bilang, "Hai, bertobatlah, karna bosong samua ni naraka pung orang." Aduh, itu tu bosong bukan lai dibinci, ma kana falungku, kana papoko, ko bisa lari sala-sala. Ayat 11, memang Tuhan Yesus bilang, firman Tuhan harus disampaikan, jang ditunda-tunda. Tapi kotong ju harus hati-hati, kotong harus bijaksana. Kalo mau jujur, kadang-kadang sebagai gereja, sebagai anak-anak Tuhan, dalam menyampaikan firman Tuhan tu sama ke kotong mau cari gara-gara. Kotong kurang bijaksana. Tuhan mau supaya kotong hati-hati, kotong jang labrak-labrak sa, karna kotong ju son sempurna. Sejauh Tuhan pake sang kotong sebagai gereja, sebagai anak-anak Tuhan, untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan, kotong ju harus siap untuk diperbaharui, untuk bisa lebih bijaksana, karna Tuhan ju sayang semua orang. Demikian firman Tuhan saat ini. Amin. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.